Canannam cuentacaycallämushag shumag cuentuta. Cay cuentupam shutin juc venenacug warmi. Costa marcapash juc runa aywacunag arupucugnin. Tsayshi tariycunag fabricachaw arunanpag. Tsay runash imanaw alli runa canag. Runa majintapis cuyag, Diosnintsicmanpis creyicug tsay runa. Tsayshi allipa micunanpag mañacugrag Tayta Diosman. Junagpa micunanpag mañacugrag Tayta Diosman. Tardepa micunanpag mañacugrag Tayta Diosman. Tsaynaw captinshi waquin cag arug majincunaga pasaypa chiquiyänag. Tsaynaw chiquirninshi, tsay pensionta garagnincuna warmitaga guillayta atscata pagar wañutsinanpag contrataycuyänag. Tsaynash tsay warmi atsca guillayta ricaycugninga, venenota micunanman jicharpur garaycunag. Tsaynash tsay runaga micunanpag mañacunagrag. Tsaynaw mañacuycarnash ricaycunrag micunanchaw, matinchawga culebralla caynaw winguraycagta. Tsaynaw ricaycarpishi Diosnintsicman creyirninga tsay runaga micucunaglla. Tsaypitash aywacunag wajinpa puñucugnin. Tsayshi tsay warmiga jancat llaquicunag pasaypa. "Imay hurarag wañusham nirnin willacascayämunga. Policiacuna shamuycurga apascamar carcelmanchi gaycarayämanga", nirninshi pasaypa puñunagtsu tsay warmi. Tsaynash waränin allig micunanpäga tsay runaga shucar yaycusquinag. Tsaynash tsay warmi jancat mantsacarninga ninag: "Pero imanawtan cayga? Ganyan tarde noga micunayquiman venenota jicharpur garaycurgä, pero wañushcanquitsu", nirninshi jancat mantsacänag. Tsaymi cay cuento tsaynaw nirun. Pero cananga cuentacaramushag cay cuento imatapag yachatsimangantsicta. Cay cuentom yachatsimantsic nogantsic mana codicioso carnin runa majintsicta mana chiquinantsicpag. Imanaw captinpis manam nogantsic runa majintsictaga chiquishwantsu. Cay cuentoga yachatsimantsicpis nogantsic shumag cuyapäcug, creyicug Diosnintsicman canantsicpagmi. Tsaynaw Diosnintsicman creyicug runa cashaga, Dios Yayantsicpis yanapamäshunmi, guardaycamäshunmi. Pero si nogantsic cashun chiqui, codicioso runa, Tayta Diosnintsicmi castigaycamäshun. Ama nogantsic tsaynaw cashuntsu.